सुन लो छोरा हुन, उना पावणा का सामने चुप री जो, पतो नी पड़नो चइये के तम तोतला हुन हो। और तमारा दाईजी जसा कई रिया है नी, असो ही कर जो, नी तो तमारी लाड़ी नी आएगी, हैं? अरे देख देख के गाणो गाए, म्हारे बूढ़ी के देख देख के चांद सो मुकड़ो, चांद सो मुकड़ो। मरी का लाज वनराज ने किचवा लिया, इनका माय बाप ने पैदा कर दिया इनके। थोड़ी तोतली माय, तमारे देख देख के कौन दानो दाए, हम तो ऐसे दानो दाले लेन। थोड़ी तोतली माय, हम तो दाम में ऐसे तान था मुतला देता, तो मैं ओतली पे बेचता है, बेच भाई नहीं दो। चलो, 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 चलो। हम भी हमारे मम्मी पापा तीन दिन ठोला, जैसे सब जले हमारे थे। चलो। ये छोरा हुन पतो नी कहाँ गया है, सवेरे से घरे नी आया, दिखी भी नी रिया आज तो। चलो, चलो, चलो। दुल्ली दंदा थेलांदा, दुल्ली दंदा थेलांदा, दुल्ली दंदा थेलांदा, दुल्ली दंदा थेलांदा। क्यों रे छोरा छोरी हुन, भनवा नी गया आज? दन भर गांव में इनंग से उनंग घूमता फिरता रो। तमारा दाईजी के पतो चल गयो नी तो खूब खीजेगा। कई दन भर गुल्ली अंटर खेलता फिरता रो, स्कूल जाया करो। अले हाल मम्मी हाल, हम उनंग ओतली पे जाके बेठा, दोतली मां चिल्लाए और लेने आया तम चिल्लाओ ना की जगह। अले हाल मम्मी, तुल जाए तो थल एतदम चिल्लाए, होमवर्क नी तला तो। तो कई कला, मल दाए के हम? हाँ, तम बताओ कई कला, मल दाए? हम तो मल दाए। अरे, इनी बार तो है नी, इना पानी ने नटवी परेशान कर दियो। मतलब है नी, अब ये टाइम आई गयो और बे है नी, इना गऊं का पुला हुन के पलट पलट के परेशान हुई गयो है। और अगर नी पलटो, तो नीचे से में पानी लग जाए, ने गऊं खराब हुई जाए। एक ही स्थिति, एक ही। अरे, परेशान हो गयो यार। टाइम देखूं मैं, कितो टाइम हो गयो। 10:30 बज गया। अरे, घर जाके रोटी वोटी खाई लो यार, नटवी थकी गयो यार, ये पुला हुन पलट पलट के मैं तो यार। अरे, या है नी, म्हारी बेरा कलावती भी है नी, बहुत नटवी ढीली है। कई पतो रोटा करिया के नी करिया है इने। बहुत आलस आए है के रोटा बनाने में, पर दादा, रोटा रोटी तो खानी पड़ेगी, भूख लगे जो। नो, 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 नो। इना लाइनमेन हुन से की थी मैंने कि लाइट को खंभो बाट में मत गाड़ो, पर इना बाट में गाड़ के गया। हिड़वा भिड़वा में कितनी दिक्कत आई री, अब इनके कई सूझ पड़े। चलो, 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 दाई जन चला, दाई जन चला, दाई जन। छोरा हुन, कहाँ जाई रिया है इना? और आज स्कूल भनवा नी गया तम? दादी, आज तो हमने धुत्ती मार ली। धुत्ती मना ली ले, धुत्ती मना ली ले, धुत्ती मना ली ले, धुत्ती मना ली ले। अरे चुप! दादी, दादी, हमारे नई मम्मी ताय, भले तई भी ताय। हमें तो नई मम्मी, नई मम्मी ताय। ताय, हमारे नई मम्मी ताय, हमारे नई ताय, नई मम्मी ताय। क्यों, काय सारू चाहे नई मम्मी? हम मम्मी तिल्लाए, तिल्लाए, हमारे दुल्ली दंदा में थेल पर दिया, हमारे सुबह परेशान तल दियो, हमारे नई मम्मी ताय। नई मम्मी ताय। आज ही ताय, आज ही ताय, नई मम्मी। नई मम्मी ताय, हमारे आज ही ताय। अरे चुप, चलिया कि नी चलिया घरे, चलो। चलो, चलो, चलो। कई कलावती, रोटा वोटा बनाया कि नी बनाया? हाउ, रोटा बना के रखी दिया है, योई तो काम रह गयो म्हारो बस, दन भर काम काम करके थकी गई हूँ मैं तो। हाँ, काम तो तू ही करे, मैं तो वहाँ गऊं का खेत में सोई रियो थो, है नी, वहाँ पुला पलट पलट के थकी गयो मैं, और यहाँ आके थारा भाषण भी सुनो, जाके गरम पानी लई दे, नहानो है म्हारे। मालूम थो कि आके म्हारे पे जोर जमाओगा ही सही, तो पहले ही धरी दियो मैंने पानी, लऊ हूँ। ऐसे ही। लो, नहाई लो। दादा, गरम पानी कई करियो, असो लगे कई, कई नवाड़ो करी दियो। अरे सुन कलावती, और और कई काम रह गयो, हैं? चैन से म्हारे दूसरो काम करने दोगा कि नी दोगा कि तमारा आगे पीछे ही फिरती फिरूं? आज दोपहर तक है नी, अपना छोरा हुन के छोरी वाला हुन देखबा आएगा, तो उनसे कह लीजे ढंग से नहाई लेवे। ओ छोरा हुन, इनंग आओ तो। तई तो मम्मी, तई तो। सुनी लो छोरा हुन, आज दोपहर तक तमारे छोरी वाला देखने आई रिया है, तो थोड़ा अच्छे से नई धोई लीजो। तई मम्मी, झूले ला लिया। ये तो मतलब हमारी थदई होईदी। लाली आईदी, लाली आईदी, लाली आईदी रे, लाली आईदी। पावणा आएगा रे, पावणा आएगा। हाँ मम्मी, आज तो हम लदल लदल तो नहाएंदा। लदल लदल धुने लाना हम तो। लो आई तो रे, लाली आईदी, थदई होईदी रे, थदई होईदी। म्हारी किस्मत में ये तीन नमूना हुन कजा कहाँ से लिख्या था? हैं, करम ही फूटी गया म्हारा तो। जाओ, नई लो। कई कलावती, छोरा हुन नहाया कि नी नहाया है? छोरा हुन, ओ छोरा हुन। हाँ, तई तो मम्मी, हम तो नहाले लदल लदल थे और हमारा थून भी नी दियो। सुन लो छोरा हुन, उना पावणा का सामने चुप री जो, पतो नी पड़नो चइये के तम तोतला हुन हो। और तमारा दाईजी जसा कही रिया है नी, असो ही कर जो, नी तो तमारी लाड़ी नी आएगी, हैं? भी पावणा आ गया। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। जय राम जी की साहब, पधारो, पधारो। और क्या, बढ़िया है? बस बढ़िया, पधारो, बैठी जाओ। बैठो, बैठो, राम। जा कलावती, चाय बनाई ला। ओ छोरा हुन, थोड़ा धोक तो पड़ी लो। हाँ, हाँ, ठीक। अरे निरांत से, निरांत से दादा। अरे साहब, तमारा छोरा तो बेरा के लेन घणा उतावला हो रिया, और करे का ये तीन ही? यो बड़े ही बड़ो वालो जो है, यो तो इंजीनियर की पढ़ाई करे। हाँ। बिचलो वालो यूट्यूब पे वीडियो बनाई ले है। यो? हाँ, अच्छा खासा व्यू भी आई जावे। अच्छा। हाँ, और ओका बाद यो छोटो वालो है, यो एमबीए की पढ़ाई करी रियो है। अच्छा, एमबीए कर रियो है? और कई? चलो, बढ़िया है तो फिर। हाँ। अरे कलावती, कई आज चाय लाई देगी कई, कई? अरे, मैं तो साहब इनी बेरा का मारे नटी परेशान हुई गयो यार। अरे दादा, बेरा का मारे तम कई, मैं भी परेशान हो गयो दादा। कई को भी काम टेम से नी करे। दादा, वा रोटा कर ले तो, बर्तन तो मुंह माई नी पड़े। अरे, म्हार से तो कपड़ा तक धुलवाए यार। अरे, मैं भी म्हारी बेरा का मारे नटूम परेशान है यार। सही बात है यार साहब, सही करा। ओ तीतो दाय, तीतो। मालो ले, मालो, मालो, मालो। मम्मी ने तत्ती थी, मम्मी ने तत्ती थी। अरे साहब, तमारा तीनी छोरा हुन तोतला है तो। अरे साहब, तमारा तो तीनी का तीनी छोरा हुन तोतला है। मैं नी दूंगा छोरी के इना घर में, मैं नी करूंगा सगाई। अरे तम छोड़ो। अले थुतलो जाए ले, थुतलो जाए ले, थुतलो जाए, थुतलो जाए, थुतलो। लुतो, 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 लुतो। थुतलो तो बद दो। कौन सी दाली तो हेला थी? चलो, दाली तो लाइन दा। चलो, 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 चलो। इन छोरा हुन ने तो बिल्कुल नाक ही कटाई दी है। छोरा हुन, इनंग आओ। से की थी नी कि पावणा का सामने मत बोल जो, अपना मुंह मत खोल जो, तुम्हारी।